बेटी, ये झाड़ू तो पाछै आ जागा। क्या हो गया बाबू? वे टमाटर पाके है सारे। अच्छा। अब मैं तो सारे मजदूरां में गया, एक मजदूर मिल गया। एक ना मिल्या बाबू, ऐसा तो हो ना सकता। ये शहर में जाण लाग गे तकरीबन मजदूर। अच्छा। हाँ, ये गाम में कोन्या काम कर कै राजी वे। या भी सही कहे है बाबू। क्यों ना, मिल जां ना नगदे। हाँ। अर मनमर्जी का काम करां सै। फेर बाबू, जिब तनै न्यू बेरा था कि फैक्ट्री में जाण लाग गे, तै इसी खेती कराए क्यों था? अर ये तै मजदूरां बिना ना टूटां हैं। ला दिए, के करां? तै फेर बाबू, मेरे कहते के, सारा मजदूर तो तम ले आओगे बाबू बेटा। तो बेटा ले आओगे। इब बता, मान ले मैं चली जा, तै फेर घर का पड़्या रहेगा। एक लुगाई तै वा बात सै घर का ही निमटे सै, डांगरां का अर घर का। ए तो किसो किसो हो कै तोड़ लियो उननै। क्यों होई आई खेती नै खराब करण लाग रहे सो? बाबू, न्यू तो जिब मैं समझूं सूं, पर तू न्यू बता, एकली का काम सै के यो? मैं काम करके ना 10-11 बजे चली भी जाऊंगी, जोटा भी मार आऊंगी मैं सांझ के टाइम तई। पर एकली का काम तो कोन्या यो। वो छोरा कित जा रह्या सै? वो खेत में जा रह्या सै। खेत में जा रह्या सै? हाँ। अर तनै बेरा सै, उसकी तै नींद पूरी ना होती, वो तै कड़े के तड़वावेगा, रोना पीटना रखेगा। फिर जब किसे नै दे दे ठेके में उननै, और के करें? बाबू, जब ठेके पै भी तम ए दोगे। ठीक सै, ठीक सै। कर ले काम। अर वा बात सै, घणा ए न्यू है कि भाई कतिये ना मिलते। अर तै एक दो नै मैं बूझ ल्यूंगी, जे गेल्यां मेरा सुख से वे हाँ भरेंगी। ठीक है। और तम नै ले जानी मैं। बूझ लियो उननै। ठीक सै बाबू। ठीक सै। रोटी घाल दूं? हाँ, घाल दिए। ठीक सै बाबू, ले पहले रोटी ए घाल दूं। आए देख, सारा सामान ल्याया धरया सै। दिहाड़ी मजूरी तै मिलती नहीं, अर बिना पीसां ये ना जाएं सिल्ली तो छात पै। ताले हो गए, बेच मसाला लोह लाग गया। पाछले साल की ढाळा न्यू ए टपक टपक तले सोना पड़ेगा। दिहाड़ी मजूरी थ्या जा नै 10 एक दिन, जा कर सासू बहू। काकी, राम राम। ए राम राम, राम राम। भगवान भला करे, लद्दो बद्दो, तेरा भाई भतीजे बने रहो, सुख शांति दे मेरी बेटी। हे मेरी मां, या मन्नै दबवान की आदत कोन्या। अच्छा। मेरे तो गुदगुदी होया करे। ठीक, काम आई थी काकी एक। सुना बेटी। वे मजदूर तै मिलते कोन्या अर टमाटर तोड़न के हो रे सैं। चालेगी? हे बेटी। मरवाया ये जोटा। मैं के करूंगी, वा बहू जावेगी खेत में तो बेटी, मेरे तो पायां में दर्द रहा है। और अच्छा, घरां के मैं काम हो और तो वो तो मैं करवा सकूं हूँ। आए काकी, जब ठीक सै, तू म्हारी भैंसां नै बांध दिए अर सानी भे दिए। ठीक सै ना? अब तू जोटे नै घाल दे। दोपहर तई की दिहाड़ी लूंगी बेटी मैं भी। काकी, तू काम सुथरी तरियां कर दिए, दिहाड़ी तेरी किते ना जाती। ठीक सै बेटी। जमा झाड़ू पोछा भी कर दूंगी, तेरे कासन बासन सारे मांजे पावेंगे और न्यार फूस तक करूं, तेरी भैंसां नुहा भी दूंगी। भैंसां नै ना तू नुहा दिए, पर ये पोछा झाड़ू, तू अपनी उम्र देख, मेरी सासू के दाई की है, न्यू के मैं करवाती आच्छी लागूं। बेटी, कोई बात ना, उम्र ना होती, न्यू कह्या करें, करके खाना सै जी जियो, पेट सबके मांगे है, बड्डा हो ले तै छोटा हो ले। इब या बहू एकली के के करेगी बेबे। सही कहे काकी, अर तनै मेरी साथ दी ना भर ली। वो ए बड्डा स्याणा सै मेरा सुसरा ना, सारे कह, किते भी मजदूर ना मिलते, न्यू कहे बेटी, सारी रोहतक जाण लागी फैक्ट्रियां में। अच्छा। तै ये तोड़ने तो पड़ेंगे, खेती के बात सै बेटी, होई होई खेती तोड़न बेसर बिगड़ जाएंगे भी खेत में। हाँ। और फेर दीदी, वा मरवाए चाहे सांझ ताई मरवा लियो बता जोटा। ना, फेर जिब तू डांगरां का कर देगी तो हम सांझ ताई मारांगे दोनों जणी। ठीक सै। बेटी, डांगरां का कर दूंगी, छोटा मोटा और तम बता कै जा, घर का तो कर लूंगी सारा। ना, ठीक सै काकी। खेत में मेरे बस का नहीं बेटी। इब घाल दिए आधा घंटे में, ठीक सै ना? इधर मैं रोटी राटी बांध लूं। ठीक सै बेटी। बांध ले, आण जा री सै वा, आराम तै खंदा री। ठीक सै काकी, तेरा भला। सांझ नै कह जाती ना तो त्यार पाती। काकी, के न्यू बेरा था, मखां ले मेरा सुसरा कह आवेगा, पर उन्नै आकर जवाब दे दिया। चल। तई भी करना तो पड़ेगा। ठीक सै बेटी। ठीक सै ना, करे ग्यारह आ जाएगी। ठीक सै। जागे भाग, दिहाड़ी मजूरी देख, भगवान ने सुनी पुकार। हे भगवान, तेरा ए सहारा। बाबू। हाँ बेटी। मैं जां सूं खेत में। टमाटर तोड़ण जा सो? हाँ, अर मैं न्यू कहूँ सूं। हाँ। एक काम छुटावें, तू दूसरा पकड़ ले सै, क्यां तै? यो तै है ना, मिस्त्री कर जाएंगे, बुला ले, 200-400 ले जाएंगे। और क्या करूँ बेटी, ठाली बैठा। मिस्त्री, हाँ। 1000 बिना काम ना करैं यो। अरे बाबू, वो तू आड़े कुवाड़ चढ़ाने। तू न्यू बता दे, कितणा तेज घाम पड़ै सै, तू बीमार हो गया, गर्मी होगी, 200-250 के मैं 2000-2500 तू ला देगा। ठीक, तेज से मर तो जाओगा। यो तो फेर हो जागा, मिस्त्री पै करवा लूंगा। चलो, मैं भी चल लूंगा टमाटर तड़वाने, उस तै तड़वाऊंगा। रहण दे बाबू, इब या उमर ना रह रही, ठीक सै ना? इब अपना बैठ के हुकम बजाण का सै, ठीक सै ना? अर बीमार हो जाएगा। ए, और कुछ ना तो करेटां में घाल दूंगा, बढ़िया बढ़िया छांट, बैठ्या बैठ्या। बाबू, बस तू है ना, न्यू ए राजी बोले जा, न्यू ए आशीर्वाद दे जा, वो ही भतेरा सै। ठीक सै। और तू भीतर जाके लोट जा। ठीक सै, तो जाऊं। ठीक सै बाबू, मैं जाऊं हूँ। चल, ठीक बेटी। है। ना मानते तो बालक, अपना लोट जाएंगे, आराम कर ले, और क्या करो। हे भगवान! आई कदर दलूसर, चौधरी राम राम। राम राम। हेलो। अरे पंडित जी, के ज्ञान सै? मेरा ये सीट धर दे नै, क्यों तू आंटा, पड़ोसियां में लैटरिन करते हम। हाँ जी, जरूर। ठीक है। ये करना है? काम करो ना इसमें थारा। वा बहोड़िया कह के गई थी थारी। बहोड़िया? हमनै जरूरत ना काम की। आड़े रसोई में करेगी जेबे, हैं? करेगी सारे छुआछात, सब क्यांहे नै भ्रष्ट कर दिए नै। ओहो, थारी बहोड़िया तो ना मानती इन बातां नै। बात सुन ले। म्हारे हाथों डाल के, आज की इस जनरेशन ने है ना सत्यानाश कर दिया। ना तै है ना म्हारे बड्डे आदमी न्यून की बाट चालते ना, तै न्यून बिठाया करते तमनै अर थारे आदमियां नै भी। म्हारे खाणे पीणे में पहले फर्क था री, म्हारा खाणा पीणा चौधरी थारे जिसा हो रह्या सै। न्यू ना सै कि तम न्यारा खा हाँ, हम भी। तम मांस मिट्टी खाओ। खेतां की नाज की रोटी खां हैं। अरे, तम मांस मिट्टी खाओ, कुएं का तो पानी पीवां सैं। वो भी बांस आवै था हमनै। ओहो। हाँ। चाले पाड़ दिए फेर, म्हैंस म्हूंसां का न्यार फूस तो कर जाऊं मैं। ना, हमने कोई जरूरत ना है, मैं अपने आप कर लूंगा। तू मतना समझ दिया मेरा। के बात हुई? थारी बोरिया ना का कदे तो मत के करना हूँ। ना। कदे आई थी? चौधरी, ये बढ़िया बात कोन्या, इतना फर्क नहीं मानना चाहिए। हम तो माने है। इब तो देख, ये डिगिया का पानी, वो ए तो थारा, वो ए म्हारा हुआ है। मान्या रे। आए जागा। अर मैं तो बड़ू भी कोन्या। मतना बड़िए, के थारे बिना काम ना चाल्लैगा। आए, तावली तावली हाथ चला लो ने। ए बेबे, के ऊपर चला जागा, हम तो फारी में जलन लाग रे। आए रानी, तू इसी बात करे, के दिहाड़ी ना देते? जीजी, तो ये तो दिहाड़ी दे सै। ए दिहाड़ी दे है तो बेबे के हमने मोल लेगी? आए, मोल की के बात होगी? अर रानी, तू तड़के एक दो घंटा पहले नहीं आ जा? ए बेबे, पहले क्यूकर आ जाऊं? के मेरे बालक कोन्या, रोटी टूका ना करना? आए, जब के 5 बजे उठे, लेकिन तू तो क्यारी तोड़ लेन दे, एक आधा फालतू टूट जाता, तू आड़ै बात मारे जा है। एक तो हमने बेरा तोड़न का, ठीक है, पहली बार ना आए हम। बेरा है ना, तो तावली तावली तोड़ो। तुमने देखिए, देख कितने खराब हो रहे हैं, देख आधे तो तू छोड़ के जा रही है, देख। के बिना रुपया के खाद पानी लागे सै? ठीक है। ना जी, ना जी, हम कहे न्यू नहीं, अकेले भाई जब तो थारी गेल्यां आना पड़े ना, मेरा के काम गेल्यां आण का। बेईमानी में आवै सै। हाँ, और तेरे तो मन्नै चेक करणे पड़े सै, ठीक सै। देख क्यूकर छोड़ रखे हैं ये। तुड़वाने हों तो तुड़वा ले, ठीक है, देख। कानून में ना फंस रही है। यो टड़ दी कौन तोड़े करे? आई, तोड़े क्यों ना? आई, तू तो बोल्लै ही बहुत सै। दिहाड़ी आली ने है ना नरमाई खींचना चाहिए, अक चल भाई, बढ़िया दिहाड़ी देंगे। अर तू तो बोल्लै ही बहुत घणी सै। बढ़िया कोई ना देता, करेड़ा लेकर जा, ठीक सै। ऐसा माल फालतू दे दे तू हमने। तू नहीं उतना बता, ही देगी। जाओ हो जब किलो टमाटर कोन्या बांधती थारे, अक साग सब्जी बन जा। ए काणे काणे बांधै सै, के तू सुथरे टमाटर बांधै सै म्हारे? तेरी नीत का। इसे भुंडे काणे काणे दे, म्हारे बालक बगा बगा के न्यू मारै सै। आए, तू सही कहे। आए रानी। हाँ। इसे चाले कर रही। काल मैंने कितने बांधे थे। देखो मित्रा तो मैं कति लाल लाल बांधूं हूँ। और कति मेरे काणे पे काणे। कमा रहे हैं। कति काणे काणे। हाँ, काणे काणे। कोन्या बांधती बढ़िया। सुथरे। तावली तावली हाथ चला ले, ना तो इसके ताऊ ने कह दूंगी ना, और तेरे दो पाड़ेगा। ए, बांध के तो आता चाहे तू चार ले, पर वा बात सै, जै कर वा कहे ना, वा सच्चाई पागी तै 20 तै पाड़ दूंगी, या बता दी सै। हाँ, मैं ना लको री सी ना हूँ, मैं ठीक सै ना। ठीक सै। ये मेरे टमाटर ना देखे, आई है गेल गेल भाजी। इन अच्छा में धर दे, ठीक सै ना। पटियाला से टमाटर का दे। और के? हाँ, और? ले, मैं तो रोटी खाऊं और कोन्या खांती। हाँ। आग माथे ना लाऊं। बस। ए, तू तोड़ ले ने, क्यों बकवास कर री है, मैं ना घाम हो रहा सै। हो गया, तेरे के आग लगी। लेकिन खाने पे लेते हैं। बता ले। ये संभालूंगा, ये तोड़ने अच्छा, तने न्यू बेरा है, वा जसू की बहू टमाटर चुरावै सै। ठीक है? जसू बहू टमाटर चुरावै सै? हाँ, ये जसू की नहीं पकड़ी है, मैंने क्या दर्द हो रहा है? अरे, मैं तो रोटियां ताई, खान ताई तोड़ी है। हम तो देख ले। ये जनती हुई खान थी। वा पड़ोस में भी देवै सै। ठीक है? ना मैं देखूं, टमाटर लेकर फिर भिंडी ले ले सै। क्यों उनकी दिहाड़ी ना देते? टमाटर दे के भिंडी ले ले, इतनी, हाँ, स्याणी बन रही सै। पड़ोस में दे है वा। अड़े लोटे लोटे सोए जाइए। ना मैं बताऊं, फिर उन्होंने दुनिया क्या का ये पीछे ना देते के? एक बात बता, जावे है जब के किलो किलो टमाटर इनका सब्जी जोगे बांधते कोन्या? बांधै सै, फिर? बांधै सै। और तेरे लेखै तो चाहे कोई। रहन दे, इतनी सफाई ना कर, ठीक सै ना, इसा करण का हो ना, तो गेल लाग गेल, मेरी के जरूरत है? ए, तू कह थी मेरी के जरूरत थी? बोलना है इतनी। बोले क्यों ना, मैं तेरी रोटी लेकर आई, घर का काम कोन्या? घर का काम करना। घर का ए काम करके आऊंगी। जाऊं, जाऊं, जाई बे, भाषण झाड़ै है। फिर पहले क्यों नहीं उड़े खड़े हुई? उड़े पहले नहीं जाना था। नींद ना पूरी हो। घणा कर ना बोले, ठीक सै। अच्छा। तुड़वा दियो तो तुड़वा देने की गेलां। हाँ, ये कितने ले जाओ, कोई मतलब ना सै, इन्हें ताई बोए थे, इन्हें ताई दे दे सारी क्रेट। चुप हो जा, ठीक सै, ड्रामे ना करे। क्यों, ड्रामे क्यों ना करूं मैं? के मैं खाद पानी ना दवान्ती गेल्यां, अकेला दुखी ना होता। इतना बोलना अच्छा ना होता लुगाई कौम का, ठीक है? जब आदमी का इतना सोना भी ठीक ना होता, इतना मैं पहले तो नहीं बता दो, ठीक है? ना, मैं कुछ ना कहती। फेर मैं न्यू कह ना रहा, ड्रामे मतना करे। इब शर्म मत कर। जो सोचे इनके आगे कदे बेइज्जती हो फिर गया। बोला ना। ना। मैं कुछ ना बोलती, चल सारी खवा दे, ठीक सै? परसों परले दिन की पिटाई भूलगी करा? ये आम तो नोरा के। ये आवे है तने। ठीक राजी बोलना तो आता ना। दूसरे की लुगाइयां गेल आज बुलवा ले। सासू की माने कोन्या। हैं? मन्नै न्यू कही थी, मखा चुप हो जा, भूलगी। इतनी भी नकटी तो लुगाई ना देखी। फिर मन्नै कौन सा गलत कह दी, सही कहूँ। दूसर्यां की लुगाइयां गेलां, दूसर्यां की लुगाइयां गेलां। अपनी तो तने आच्छी ना लगती, दूसरे की तने बढ़िया लगे। ए बेबे, रुक जा मखा। मैं कुछ ना कहती, जा। ये तो मैं भी ना शर्मांदा, बेशरम है। मखा मन कम लग गया, लग गया कोन्या। ल्या दो चार तो काट ले लियो, बड़का काय का दफा ले। ए जसू की बहू। हाँ। क्या कर रही हो? के करूं हूँ? हैं? के करूं हूँ? बस, ये कही थी। ये सही कही थी। रानी, हैं? रानी? हाँ। ये के थी रानी? अब टमाटर ले जाए लको घर, तू पड़ोस में बांटे, उड़े भिंडी ले है। ना, ये उड़े के दिक्कत की तरह? फिर मैंने कड़े लिए, लिए थे चार, ये तेरे आंखें खा गई, तो रोज लेकर गई? आज के न्यारे लेके गई। तो न्यारे ने अलग तो दिन देखो ने बाद में। तो फिर वही तो लेके जा। बे ले जाना तो तू बांट के ना अंडे, ठीक है? ओ, तने का देख लिया। ओ, बांट के, तू तो काम में भिंडी ना लेती टमाटर बदले? भिंडी लियो, अपने पीछे की लियो। टमाटर बदले ना लेती। मैं कोना लेती। अरे काम हुई है तेरी, ठीक है? किसी ने उठा लिया, तू आ दे। बात है, दे। ये काम और की जरूरत ना है। ठीक सै तो, हाँ, अरे काल आने की जरूरत ना है। ठीक सै। तू भी कोना तेरा चले, मेरा बंदा सा। मर गया, कि अपनी कोना मर गया, नहीं आ जाएगी। बना हुआ गाड़ी, हाँ? ओके, बस टमाटर तोड़वाना हुआ, फिर इसकी सुना क्यों? नो, मैं ठीक है, टमाटर ना नाटता, पर पूछ के तो ले ले। ठीक है, पूछ के अगर तो ले और दे दिया अगर थोड़े है, वरना तो काम ये चलता ही बताओ। कोना तेरी काकी लागूं, सूर के जो ये सै टमाटर सै, ठीक है। तू तो चल दे, ठीक सै, हमने जरूरत ना है तोड़वाने की, चल। अरे, क्या करना है? पकड़ ले, पकड़। मैंने तो कुछ भी ना तेरे टमाटर की, ठीक सै ना। हाँ, चल, चल। पकड़ ले। घर पे मत जाइयो। बना हाँ, मारो मत बड़ जाइए। हम तो अपने आप तोड़ लेंगे। हाँ। हो जाए इधर यार, दो बार दी की जानी। मेहनत कर रहे। देख ले, म्हारा टाइम था, न्यू गाळां में बैठ कर लुगाई बतळाया करती। काकी। कित्ते भी ना दिखती। ए काकी, ले। बहुत वारी आई, मैं तो नरी वार की बाट देखूं, देख काम भी की तालिया। ए काकी, के करूं, माथा लागे मारण, दिमाग खराब कर दिया कती। के हो गया? आज पाछे तो ल्याऊं कोन्या मैं भी। देखी तो गई चली। क्यों, आज पाछे क्या हो गया? चोरी पकड़ी गई मेरी। ओहो। हाँ। फिर किमे कही थी ना? कुछ ना कही, बागां में जाऊं कोन्या, तेरी 4-5 दिन की मैंने खूब बजा दी सै। ए ठीक सै, बढ़िया बजा दी बेबे, अर भिंडी मैं अपने आप दे आऊंगी, ठीक सै ना? काकी, अरे सुने, तू मत आइए लेके, मैं आपे ले जाऊंगी, मेरी सासू ने ना बेरा पाटण दिए। अच्छा। हाँ बेबे। वा तो घणी छोह की सै, काट देगी मन्ने। आए। भतेरे। दो चार और घाल दे ना। कितना मोल के सै? ले, और हमारा भी काम चल जाएगा। ठीक है। यो बता, आई वाल बहुत वारी है जाया करे, अर वो छोरा तो कि तो नींद पूरी ना होया करे। हाँ। और ये न्यू न्यू ना अटड़ का जो घाल लेती, तड़का न्यू ने। बता, न्यू तै कोन्या सुई सी टांग ली किते, ना रे दिखत सै, किते घाल लियो। अच्छा। हाँ। आए जब ए वा तो बहुत, उसने तो अच्छी अच्छी सुनाई होगी। पूछे मत काकी, नरी। बुड्ढी सी पाछे लागी रह सै जमा। ए बेबे। बैठण कर के मजाल कि थोड़ा मुंह भी ना फेरती, न्यू देखे जा सै। वा बात सै, रुपये के दे दे है, मोल ले ले सै। और जणू तो खरीद राखे सां। ना ठीक सै बेबे। हाँ। भतेरी साध दी, 2-4 दिन की तो बच जाएगी। और खूब बच जाएगी। आसान ने पानी लेना ना, नहीं भिंडी ले जाइए, ठीक सै? हाँ, मैं आप ले जाऊंगी, ठीक सै ना, घाल के धर लिए। ठीक सै। कदे मेरी सासू आगे बता दे, इस बात का बहुत ध्यान रख लिए। ए ना बताऊं, पाया मैं जाण कड़े रही थारे घर तो जाण ताईं, मैं तो आड़े दे दूंगी तो। ठीक सै काकी, मैं जाऊं। ठीक सै बेबे। वार हो रही सै। आए देख ने, टमाटर की अच्छी तार बैठी रहा करती, के भाई मीठी चटणी बनाते, के भाई गंठा गेर के, टमाटर गेर के बनाते। अर बेबे, वा बात सै, ठाडे तई के करे, ऊपरा तली भी ना होया जा, जाट जमींदार के तै ओए मैं साथ जाई सै। ले, 2-4 दिन की तो बच जाएगी, भी आऊंगी, ले जाएगी सामने एक टाइम की भिंडी। ओए, बड़े जवाब लागे थे। ए बेबे, करके पीसना बांध दिया कट्टा। माँ, के करे है? ए बेटी, ले मन्ने ठवा दे। तू तो आज थकी आई सै। तू न्यू तू तो नहा धो ले, अर मैं इने चाक्की पे धर्याऊंगी। सांझ का चून कोन्या रह रहा, माड़ा सा रह रहा सै। तो रह गया, आज मन्ने तेरे को 2 मिनट बात करनी, फिर न्यू कहेगी मेरा गना बतांदी का मैं भी। हाँ, बैठ एक बार। इसी के बात करनी बेटी, आप तो कर लेती, इतने नहा धो ले, फिर और के सांस आ जाएगा? इतनी वार ना डटा जा, माँ, तने बेरा सै। के बात, आज तो किमे उदास सी हो रही सै? मैं तो जाऊं कोन्या आज पाछे खेत में, ठीक सै? जावे कोन्या? हाँ। क्यों, किन्हें किमे कह दिया बेटी? कहा के, किमे वा तो छाती पे चढ़ी रह सारा दिन, उठ के पाणी भी ना पीण देती। हैं? के मुझको ओ, के खरीद मोल ले रखे लिए उसने मैं। ना फिर? बेटी, गलत बात है या तो। हैं? आराम तै रोटी भी खागी, पाणी पी, दो घड़ी आराम भी करेगा आदमी। वा तो पुछड़ का बनी रह गेल गेले, फिर पाछे वो भी सिखा दिया अपना लोग, फिर वो मेरे गेल लड़या। बेटी, आग लाग रही सै, पहला तो घर घर बोया करते, थ्याया भी ना करती, अरे बीरबानी मेरे पाँव पकड़े थी। फिर ऐ बता। थ्यान ते कोन्या तोड़न आले। मन्ने तो घणी सुना दी माँ। ए बेटी, क्यों ऊपरा तली हो जाए? फिर बता भी कि मैं ऊन ठंडी फिर में दावा काम ना पड़े, जा फिर रही। काम पड़े। म्हारे कहना आई थी तो मैं गई थी माँ। सोलह आने की बात से। ठीक है। बेटी, जो तुम्हारी भी शेष है, ए बेटी, मन्ने तो तेरे ते शर्मान्ती ना ना बताई। अक बहन बिना बात जा कोन्या, उसके सुसरे ने इसा मान मार्या मेरा। फिर? अब जिंदगी भर लखाने जी ना करे है इनके घर कड़या। ना, हमने के लेना माँ, इनका बड़ना है कोना, मती बागा जानी, तू जा तो बेशक चली जाइए। ना बेटी, तेरी गेल्या सूँ मैं, वाहे बात से, मेरा अपमान सह लूंगी मैं, तेरा नहीं सहूंगी। हाँ। और जब तेरे तो कही है ना, वो आदमी तो ना बोल्या होगा उसका कुछ। वो भी बहुत कुछ बोल्या, न्यू ला तू चोरी करे, तू आड़ै तै लिकड़ जा खेत में तै। हाँ। हाँ। क्या की चोरी कर ली, न्यू बता दे, टमाटर हमने देखे ना सैं के। तुम ठेकरी की चोरी कर ली। फिर? और वाहे बात से, खाणी पीणी चीज से, कदी बत्ती भी खाई पी जावे और, हाँ, बत्ती भी ली जावे। जी लिकड़ जा उनका। ना बेटी, जब न्यू करे है ना, तो फिर जान के, हम तो भूखे बैठे रहेंगे, कम खा लेंगे। अरे, और देगा किते भगवान रोटी रोजगार, जिन चोंच दी है ना, चुग्गा भी हो जाएगा, हाँ, बेटी। अब बात किसी हो के जाए दुबारा ना। कोना रहवां। राणी थी ओड़ै, राणी ने के थोड़ी सुनाई है, फिर नरी सुनाई है, फिर दांत लागी पाड़ण। सब सुनाओगे जिब, हाँ। ना जा, दुखी कोई के न करेगा तो बेटी कोई ना उठे। उसने तो बढ़िया आली है, फिर ही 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 लाग गया गत करण। कदे या बुरा मान ज्या, बुरा कदे मान के जा, भीतरले में काम लाग भी गया। लेना। हाँ, आ कदे नहीं चली जा, भाग शांति भी जा। कोई ना काम आली। इब सब ना अपना बाहर नौकरी का ज्ञान आ गया बेटी, और कोई ना जान्ती खेतां में। सुथरी तरियां बोल के करवाया करैं मजदूर पर राजी राजी, जब काम बन्या करे। अच्छा ए, हाँ। अर तेरा भी मान मार दिया बेबे, उद्दन मेरा मार्या था, मन्ने तो न्यू शर्मान्ती ने नहीं बताई, अक या काम पर नहीं जाएगी। अर ना तो बेटी, उसका ससुरा बेरा है, बोला, हम ना बैठण दिया करते इसां पात्या ने भी। बता। हम और ढाल के आदमी हां। अर वो घणा साफ सुथरा रहो, देख, वैसे सड़ांद उठी रहो उसमें, नहाता भी कोई है वो, सड़ा सा। हफ्ते हफ्ते में तो नहाता होगा। अरे लत्ते तो मन्ने कदे के तन प धुए ओड़ दिखाई ना। हाँ, और बात मारो ऐसी ऐसी। बात मान साली। कोई बात ना बेटी, नहा ले धो ले। ठीक से माँ, मैं तो नहाऊं सूँ। ए बेबे, नदान बालक से। दाब दी ओड़ भी नहीं अच्छी बात है। ठीक से। और कितै कर खा लेंगे। आए, तेरा ना कम में फूट करे सै। पाणी तो बतेरा गेरा सा। काकी, राम राम। गाल दे नो ज्योति ने। राम राम। मैं तो बाट देख के आई सूँ। ए जीजी, वा कोन्या चाले आज। क्यों? बीमार होगी? बता करे ना काल उड़ै। वो तो हम ते, मेरे ते न्यू बोली, मैं नहीं जाऊंगी। बीर मरद सिर पे चढ़े रहो, माँ हे। हैं, न्यू है तेरे सुसरे ने मेरा, उद्दन मैं गई काम करणे, मान मार्या, आए के ठाए करे सा, म्हारे भी इज्जत से। काकी, सबका इज्जत हो है, अर तू आपनी सुन ले। जे मेरे सुसरे ने तेरी बताई ना, अर तो मन्ने उसते बतेरी कह दी, अर तेरी बहू की, उसने आप आपनी, म्हारी म्हारी तो बता दी, आपनी बताई? तन्ने नी बेरा टमाटर लकोए कितोड़ है, कितोड़ है, ए भगवान, मन्ने तो बताते भी शर्म आवे। और बत्ती आवे, बत्ती है ना। झूठ बोल ले, आड़ा उड़ा कितने टमाटर आ जाएंगे। अपनी ना म्हारी बहू से ना, एक 8-10 टमाटर ल्यावै थी, झूठ ना बोलती। वे तो किलो सारे तो हम ना दे थे। फिर? ठीक है, और वा तो पड़ोसियां ने भी दे से, ठीक है, और रमलू की बहू भी म्हारे तीसरे दिन देकर जा से किलो किलो। अर तो या अच्छी बात से काकी, हमने बेरा है, अक जाट जमींदार का हो जाता है साझा हुआ, तो इसे हम सेर डेढ़ सेर उसका ध्यान का ना करे। आए, हैं? वो भिंडी दे के तो जाया करती, मैं तो जानी उनका घर की सैं जो दे जा से। कोई ना दे के जा, ठीक से ना, वा फेटी थी, न्यू बोली टमाटर के बदले भिंडी दे के जा से, वा तो और सागां ने जोड़ती हांडे से। तू न्यू बता, के दिहाड़ी ना देते? शर्म ना आवे जिब दिहाड़ी लेके टमाटर लेके गेल आओ से। ए जीजी, वाहे बात से, अपनी तो कुण बताओ से, म्हारी बहू ने या बात कती नी बताई। अपनी कौन बतावे? हमारी की गलती है बेबे, या जे न्यू करे है ना, अर मैं रमलू की बहू ते भी कहूंगी, आए बेहूदी, तू न्यू बता म्हारे के घर के हैं, अक तुम बालकां ना भलो रही। अरे घर जोगे, मैं तो न्यू जाणूं जीजी, थारे दिए ओड़ ल्यावा सा। काकी, मैं अरे मानेगी जीजी, कह दूंगी। वाहे बात से, देखिए, इज्जत देकर इज्जत करी जा है। सही बात है काकी, मैं, हाँ, तो बाकी तम न्यू धमका के नहीं बोलोगे ते, समझाए बुझाए ते के बेरा थारी, आज तो चालती नहीं वा, आज तो कती छो में हो री। काकी, जब मैं ना दिल में पाप ना ले री थी, मैं कहा ले भाई आगली ने गलती करी है तो कह सुण दी। मैं कहा ले हो गया मन साफ। मैं बुलाऊंगी। ए ज्योति। बुलान आ गई थी मैं तो। बूझ लिए चाले के ना चाले जीजी, और यो व्यवहार करोगे तो कती नी चाले। हाँ माँ। आए बेटी। हाँ। तू टमाटर फालतू ल्याया करती? आए बात देखा, कितने के ले आऊं? आए इतने मैं, शर्म नहीं आती बेटी, कहूँ बोलती नहीं। हैं? तू घणी मन्या बोल, थारी मन्ने बतेरी ओट ली, ठीक से ने। आए तू नहीं ल्याया करती? नहीं पकड़ी तू मन्नै? के पकड़ी? हैं? के पकड़ी? पुरानी ने भी पकड़ी तू। ठीक है। बता माँ, दो टमाटर रोटी के लिए खान ती ले ली, उसमें के चोरी हो गई? श्याणी ना बना, अच्छे, 2-2 किलो ले आया करती। हाँ। सारे ए बेबे, सारे ये तो पैसे जोड़े हाथ। चका रखे हो ना, 3 रुपया रोटी के। तेरा री का बेटा ना बने, मैं अपना काम कर। जा, हमने ना सबूत की जरूरत, किसी की सबूत की जरूरत ना। बाकी आसमान का जरूरत ना है। ना बेबे। ठीक है ना? राम राम मेरी। ना, ना। हमने ना इसे काम की हमने जरूरत ना है। जे मन्ने भी मजदूर बतेरे, कदे न्यू मानती हो, चोरटां ने कोई ना राखे। मैं तो शर्मान्ती आ गई कि मैं पड़ोस का काम से। हाँ। हमने जरूरत कोन्या। हमने भी ना है। यारां ने यार बतेरे, घरां ना तो बाहर बतेरे। हमने भी बतेरे। ठीक है। जब लोगों ने ना सुनावे। भूखे हम ना मरां तेरे बिसर। हाँ, ठीक से ना, जा। बड़ी आई हाड़ चौधरण बणी रह। कितनी बड़ी बड़ी झूठ धकावे है। हाँ। बता, कितने कितने टमाटर? अरे एक बार तो, अरे कितने किलो को लेगा आदमी? हाँ, झूठी पुरुष से सब ना। कितने किलो को लेगा? हमारा पता ना। इब ना आवेगी, मन्ने तो ताड़ दी। इसे दिहाड़ी काम ना जरूरत ना आता है। देखो ना, सासू बहू किसी सिर पर चढ़ी से, चोरी करें अर उल्टा ए मेरे सिर पर चढ़ें। पर वा बात से भाई, या बात तो ठीक कह है। अक भई पाणी पीणा, रोटी खाणा, जोटा लाना तो इनकी फितरत से। अर बेबे, म्हारा भी हक बना है, अक टाइम पे न जोटा लवा, पाणी प्यावा, मैं भी उनका लट्ठा ही दे रहूं हूँ, अक ना तोड़ ल्यो, तोड़ ल्यो। बेबे, इनका भी जी से, टाइम पर एक चीज होनी चाहिए। इब ना होगी तो बेबे किसे और ना बूझूंगी, और के करूँ, ना तो बे टमाटर तो सिड़ जाएंगे। हां जी, हाथ जोड़ के सारे बहन भाइयां ने, बच्चां ने प्यार, बच्चां ने आशीर्वाद, म्हारे तै बड्डां ने राम राम जी। बेबे, म्हारा नाटक जो हमने बनाया, तुमने देख लिया होगा। खेती जो है, घणे आदमियां की होवे है, इन्हें एकला दुकला लाते ले है, दिहाड़ी मजदूरी में कुछ नहीं बचता। अर दिहाड़ी आले न्यू सोचा है, अक लूट मचा लो, ना तो जी ला का काम करते, अर बेबे, वाहे बात से। खेती की माटी ते खेती का ही लाग ले है, जमींदार ने कुछ नहीं बचता, जमींदार के बारे में सोचणा चाहिए। इस न्यू काम करना चाहिए भाई, अपना एक काम है यो। अर तो फिर चोरी जारी की जगह ध्यान ना नहीं जाओगा, वे चोरी भी कर ले हैं। अर जो ईमानदारी की कमाई है ना, वाहे फाफेगी। मान ले कहासुनी हो जावे है, वो 2 दिन दिहाड़ी नहीं जान्ता, वो उड़ै लाचा लाग ले है, वो भी तो अपना नुकसान है। न्यू भाई, अपना काम करके काम करना चाहिए, वाहे बरकत होगी, वो दुआ देवेगा जमींदार। तो भाई, म्हारा नाटक पसंद आवे, लाइक करियो, सब्सक्राइब करियो, कमेंट में बताइयो किसा लाग्या। राम राम।